Azul fell-awen. Di temsirt n wass-a n usayes awal-inu, ad nɣer asekkil n yad. Yad. Ma i nettannay deg wawlaf-ad? Ar nettannay arba d yan umɣar. Ma i d as-qqaren i urba-ad? D as-qqaren Dris. Manwa yellan tama-nnes? Amɣar iga dadda-s n Dris. Ɣer akid-i tura tawinest-ad. Idda Dris ɣer taddart n dadda-s. Idda. Yad. Yad. Dris. Yad. Yad. Ɣer taddart. Yad. Yad. N dadda-s. Yad. Yad. Idda Dris ɣer taddart n dadda-s. Idda Dris ɣer taddart n dadda-s. Ɣer akid-i dax tawinest-ad, tẓert asekkil n yad. Ibedd Dris tama n dadda-s. D. D. Da. Da. Ɣer dɣi iwlafen-ad. Yad. Adis. Yad. Dadda. Yad. Idukan. Yad. Taddart. Yad. Taduli. Yad. Tidikelt. Ayyuz-nnem. Ẓer tiguriwin-ad, taft tawinest. Idda ɣer taddart n dadda-s Dris. Idda Dris ɣer taddart n dadda-s. Idda Dris ɣer taddart n dadda-s. Af asekkil n yad. Yad, yad, yad. Di ugeṭṭum n tseftit, riɣ-kem ad tarad tawinest-ad. Ibedd Dris tama n dadda-s. Ibedd, ibedd. Dris, Dris. Tama, tama. N, n. Dadda-s, dadda-s. Ibedd Dris tama n dadda-s. Tanemmirt-nnem. Di temsirt n wass-a, neɣra asekkil n yad. Ar tamsirt yaḍnin, azul fell-awen. Tanemmirt.